Ikujoya yirruwa yirrilikena menjera town-uwa yikambilyada. Akena muliyaba-manja mamurra ngayuwa akwa nganja dirndirrka yikingalyakeniyada. Mijiyelyu-wa yikarrangbiyada enena arra. Akena yirringirringkana wurrajija nuwardijena. Yirringandeya, yirringiyama, yirringandeya akena ningakbardangaba ngayuwa. Nakbarda mingiyama dana dirndirrka. Wurrajija akwa wurrakina kemba wurrukbayilyulya nuwangkarrina. Yirrabularrmanga wurrakina ngardijeyina ba ngayuwa. Warna malyuwiya kabma murrkajiyada. Akena nara wurribina warnumamalya. Ningena ba nganyangwa thongs-a ngaburraka akwa ngerrikbina aburrakina wurrajija ngarralyangbarranga. Akena wurribirribangwa nuwangkarrina ngawa. Yirrabularrmanga ba ngayuwa ba ngardadumana nganja dirndirrka nuwangkarrinama wurrakina. Biya ngayuwa ba ngardadumana akina manya. Yirrumamurrkajiya, yirrumamurrkajiya. Warna wurrajija, yirrabularrmana ma ningiyama. Biya, ba yirringilikena yirringangkadakayina ba. Awilyaba-ma thong-a ningena ngangkarnuma. Biya, akwudangwa ba angalya yirringengilanga. Yirringengkungunuma angwurra. Angalyu-manja biya yirriyada. Ngwerrikawarriyada nganyangwa thong-a nganyangwa-baba. Ngadiyara-wiya ngengilya emena akina my shoes. Biya ningena ngilarradanuma nungkuwa kandiyama kunuwa ningiyama. Biya ngilarradana akena ngumarrnguma enilangwa mawa ba nakwarranga mada ngakburranga ba akina akwa arakba thong. Ngwerrikawarriyada nganyangwa-baba akina ngilyilyimunuma akina akuwiya ba thongs-a.